That is a seal. Wow! Seal. Hey, look at that. It's beautiful, eh? Hello, Mr Seal. Hello, Mr Seal. Why can you not take a picture of him? Yeah. Oh, please can you film? Take a photo more, eh? Yeah, yeah. Can I film?